Kami kembali hadir ke ruang dengar Anda. Fakta dan terpercaya. Selamat menyaksikan kabar terkini bersama Flores Ice Wartakan. Nde, du sekolah danong zaman hitu, teman-teman sekolah dite, anak inewai, anak ata rona, itu apa ba one sekolah, Nde? Ba latung tunu, ba daeng tapa, ba tete tapa, ai nais cala kole sekolah, cai tadang, Rangges agu Pasa. Oh, asa du hitu danong, puar eros keta du hitu danong, Nde? Puar eros, toe di ma mbaru sale Giro. Oh, toe di manga mbaru. Jadi lako ga, one salang mese ko one salang apa? Koe, one salang biasa koe, sot salang koe. Asa danong du hitu, manga ba daeng tapa, Nde, misalnya ce kane, cera ko one tu ya bakas. Macak hana ne tas. Ai pake mbere kami pake danong. Mbere danong. Mbere rojok sio. Mbere rojok. Iyo. Ja, itu nane itu sa, itu watu kalam. Sio bo, bokong. Agu pensil. Oh, iyo. Pake mbere. Pake mbere, iyo. Jadi du hitu danong, Nde, do ata ngo sekolah ko? Du zaman dite danong. Do ata ngo sekolah. Iyo, asa teman-teman sekolah dite danong ge, manga sa ata ciri ba tuang ho'o ga? Manga, sale Wase Wengke ngasang Bidan Mel, hitu keta hia ciri di'an. Hitu keta ciri di'an. Bidan Mel. Berarti terima pensiun, ko pensiun hia ga? Am pensiun di dadi ta nana, ai 60 lebih kan hia. Hitu sekolah lau SDK Pasa hitu danong, Nde? Ai valindam danong sekolah lau Pasa ta. Oh, iyo. Kami akan kembali setelah pesan yang satu ini. Kami kembali hadir ke ruang dengar Anda. Fakta dan terpercaya. Selamat menyaksikan kabar terkini bersama Flores Ice Wartakan. Waktu sekolah dulu, bagaimana sejarah pertama saat masuk sekolah di SD? Pertama, pake kapur guru, guru da mengajar ami danong, guru Kampianus Nonte. Iyo. Pake kapur guru, ami ga pake kalam, tulis lo watu segi empat sio, watu neni sio. Iyo. Kelas 1, kelas 2 ga ami pake kalam. Kelas 3 ga pake pensil. Iyo. Sampe kelas 4. Kelas 5 baru bolpoin. Kelas 6 ko maga? 5, 6 ga bolpoin. 5, 6 ga bolpoin. Du hitu danong maga, pake seragam ga apa? Merah putih ho. Merah putih kin. Ite danong ga sekolah nia du SD danong? SDK Pasa. Oh, SDK Pasa. Oh. Nuk kin du sekolah danong, taung pisa danong hitu de? Toe baen taun. Ruteng, Rahong, Ndoso, Kolang, Welak, Wontong, Lelak, Todo, Pongkor, Poco Leok, Sita, Torok Golo, Rongga Koe, Kepo, Rajong, Manus, Riwu, Ndehes, Cibal, Lamba Leda, Congkar, Biting, Rembong, Pota, Reo, Ruis, Pasat, Nggalak, Rego, Bari, Pacar, Kempo, Boleng, Penggawa Bajo, Mburak, Mata Wae, Lo'ok, hitu tana Manggarai. Dari Manggarai, Flores Ice mengabarkan.